Do tsürübo nü bebah le, yero mi kongbo. Tüsho ha ching isa pastor nü bebah le, akin zürübo. Tüsho ha ching driverbo. Ita khe, kido, ha lolungpe tüsho müngühmühi thsungkheak tamkhüntamnüpü münchi ching arübah lanü, nüsa kilim makshe thsakhiungcho, asüh de langkhecho, tüsho kam aso yushak atsü nüsa kilim yushiungcho. Kido lude abe program hade kheak kalocho. Yakor Baptist Borü lolungpe tüsho müngühmühi thsungkheak tamkhüntamnüpü münchi. Nimung 1st January 2025, kim 6 atha. Tangbong Public Ground, münchi akinashu. Khülang, limbebu rizongzü, mahnepü, tamkhüntamnüpü, C G Hola, Associate Pastor Women, atusok yu, M Shokhyamung GB, Krista kumgang de zang, Choir YBB, amsü yu khebü, di shromo. Thrünpuh yu chingnü sangyu de tamkhüntamnüpü, Reverend M Anomung, Pastor. Sho, makshe tamkhüntamnüpü, Nyonzi, Associate Pastor Youth da la wa sa. Budu Thrünpuh. Nü isa rongre, nü isa khümkhitrü, Adungbuh Thrünpuh. Yim alala nü yo, nimung alala nü yo. Lolungpe la ki hode na. Ado ashem rübo she juting na za de la. Müri miyim rübo she juting na za de la. Kiulong do tsürübo she juting na za de la. Adungbuh Thrünpuh. Alala la chi. Nünü gede gede yak müngühjihbah lanü. Arübo rhangdung ale nünü kheshi. Limber sang, Adungbuh Thrünpuh. Nünü arübah la ki pui alala chi. Awo ki kim nangde isa gürü tsürü. Lolungpe larübo gede gede khümkhit ardo. Yeborübo gede gede khümkhit ardo. Adungbuh, ha kim nangde. Ünde dalaki ha ching kido yo münchi ngibebo. Sho ha ching isa Reverend nü bebah. Working tangirbo. We are director. Youth Pastor, ABW. Ha ching kiulong do tsürübo küdükhüh ardo. Kiulong ajak de. Choirbo, publicbo. Sho. Gari pudungbo küdükhüh ardo nü. Akhuhbe ching nüsa alala kilim Ong sulmung chingnü kamso salam mükheahshihchoh. Nüsa alala kilim kido makshe jihchoh. Inü hade gima kike. Kidim ya sham hade tanya la nüsa ki. Kida asala. Kiulong do tsürübo. Tümsü ki tüsho nü münga gimsa. Khali NST bus chak hodü bubu tümü private vehicle tümü mülade la kede. Kiulong tsürü shetsang, public shetsang, servicerü shetsang, hajara ola shetsang, müra mim shetsang, alari shetsang, alala ju level ching la kya. Gari ju NST bus julang, yur public alala gari la kya. Dudi she kya ga hoju. NST bus kya, tümü diben müla. Alala nü garu zaru wa. Kide asüh de rangyam de. Alomi ching bodo rhimo nü zang rhimo tung de ul arila tsibela. Shide suching inü Thrünpuh yu khewa lakhi ju Akhuhbe Korin 16:13. 1 Corinthians chapter 16, verse 13. Aching ashiwa: Kurang ang, akin ching küngde jibang, mulong doang, rangzang, achu Thrünpuh yu. Lolungpe thsungkheak, tüsho müngühmühi thsungkheak amünüm nü münchi pepu. Tüsho aching kiulong do tsürübo, midibi secretary, tüsho limberübo, ruküdangkerübo, driverbo, lolungpe pudungrübo, miyu anide ha münchi ching küdükhüh arübah la, nüsa alala kilim isa Yakor Baptist Borü hode makshe de mükheahshihchoh. Lolungpe dünkheak, isa yo kiulongthsüpuh, limberü atsü hodenü, kide tado. Jumonü mutuklode, Thrünpuh yu ching tüsho thiwa kiküh thakhi ching, rukü müngühmühi thsüde tamünümnübah. Lolungpe lukhukrü akhianang, tüsho mükip mürü, tsüsürü. Thrünpuhnü mutuklode nüsa lümlung alü Thrünpuhnü shuhkhi shiang. Mutuklode aphalaprübo. Nü thsungkheak ha ju ha service khülang ah. Jumonü Thrünpuhnü müngühjihkhi dünkheak makshe de de tamkhüntamnü de. Nü yo lolungpe bebü adungdo ah. Mahnepü, mahmung. Shangzü shangdobe. Mihtsürünü adüna dodo she, engine kuro ah, de thsü alala she, 50 percent ju ah isa mihtsürünü she adüna dode alabü kide adungdo ah. Tsü müshang yung müshang thsungkheak she tado, mütalo, jumonü jurü alala adüna dobah lakhi hode müngühmühi ato thsübah. Akheam thsüde thanekhi, kide makshe ah, nüsa lümlung atsü hodenü, alala gürütsü lakhi nangde, rhimo kimkether alalanü, and mungchi ahi do chingnü plan ching abü rungchoh, adüna mo zangzang thsü alala she, tüsho ahi be arung thsü alala she rhimochoh, makshe de, Yakor tsürübo she kheakü ha shuwa, mihtsürübo lungzachoh de dekhi, hoju tümünü, nüsanü. Jumonü makshe de, nüsa lolungpe pudungrü tüsho lolungpe phalap dalarübo she, makshe de de hoju thachichoh. Thrünpuh yu ching tha lakhi nangde, Thrünpuh yu khearünü kide thsüde kheahdo. Kurang ang, akin ching tüküngde jibang. Mulong doang, rangzang. Driver khülang ju ah kurang de atsabü, Bible hodenü she isa kheak tha la. Tüsho driver, aphalapü, kide akin ching tüküngde alabü kide adungdo ah. Tüsho asam kibü ching abü, mulong dode, limro atsü thsü alala she, amütsü thsü alala she, mulong dode, Jisu kheak mulong lambah, lolungpe phalap de atsabü tha la. Jumonü hoju alala, ha ju ha nü rhimo ah, rangzangde, jumonü ha ju ha, ha hodenü nü she service khülang ah, jumonü nü tümü ching lolungpe bede, anininü ato khiungde lanü hoju ching abü, nü mulong jide, rangzangde bebü thsungkheaknü, süzade bebü thsungkheaknü, hoju nü she cham khülang ah de dekhi, Thrünpuh yu ha hodenü akhi khüta yukchichoh. Thrünpuhnü müngühshang. Kheakü isa rokünü tamkhüntamnüki khülang thsübah. Thrünpuh kilim kide makshe de de atabah. Mutuklode ha lolungpe harü ha müngühjihkhi dünkheak abü nü mungshibah. Jumonü makshe de de isanü tabah. Ha ching gari mari alala she, kür kagubo she arübah lela. Isa kiulongpung ching lakhi ahi dolang ngüchoh. Jumonü Thrünpuh kilim kide akhuhbe ching makshe jihbah. Tüsho mahnepü ching lolungpe pudungrübo Thrünpuhnü lümlung lakit mika atsü jihbah lukhukhi makshe de de isanü atabah. Tüsho julang yung tüshe aphalaprübo, Thrünpuhnü müngühjihbah le ha phalapki hodenü nyibe rhangdung, tüsho alomi müretade, tüsho nü rhimo rhimode, rungkhi rungdude la, gari phalaprübo kilim she rhangdung ching zugudzüp müngühmühi de zochang, tüsho nü Thrünpuhnü tanyukchang de de isanü hoju shelüm kitbah, engine kuruk kira, jumonü mahmung kiri she dünjibah labah, tüsho mihtsürünü müngühjihkhi ama müsühkhi kuruk she labah labah, Thrünpuhnü müsühkhichang, kinyi nü rinbah, arü rhangdung ha ching abütsa lode achoki, müngühmühi ato khülang kamshang de de, hoju limkhi de tamünümrübah. Müngühjihbuh Thrünpuh, nü müngühmühi ha kiulongpung ching jachokhi. Küdükhüh she isa asühbü. Jipürübo lolungpe mülade, arü khümkhitpü lalashe, jurü mükhümkhitkhuk de, ahi kü de kheak awa do. She shingi isa lenha, nünü müngühjihkhi kiulong khülang. Adungbuh Thrünpuh. Engine kuruk she nünü, Thrünpuhnü müngühjihde dochoh. Junangde, Adungbuh Thrünpuh, ha kiulongpung chingnü küdükhüh lolungpe abüdung lanü. Arünü ha kide yinü bula de tholo azola.